Assalamu alaikum, onon wonɓe suivde ɓen ka ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, nokku kala ko wonɗon men suivde ka page Mariam Touré. Ɗon anndi haray ko e on page ɗo woni men feƴƴinirta golleeji ko mi watta kon ka mojobere en, mojobere amen ɗum ko ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Hannde kadi en tedditi ka bimbi ɗo, wano no faamirɗon non, ko Fatou Janjan ni, ɗon anndi haray ɗe balɗe ɗo wonno ko ɓiɗɗo makko feƴƴi battande ma, ko heɓi kon e césarienne, haray men toroto mo tawa haray yo yaafo. Fatou, jaaraama. Mbeekeejo. No hayfi? Ah, seeɗa. Waddike seeɗa? Ɓurtude seeɗa. Haray ko yarlagol nan? Wonde nan. Yo Allah ɗon sin ko wura. Amin. Yaafo enen kadi si ƴettitay. Amin. Wala no faamirɗon non, haray ɗon anndi, hanki wonno ko mojobere nden huwi faabo e jama on fii wallitagol Fatou Janjan wona ka o fewndiɗo ɗon anndi. Ila o heɓi o sokola ɗo, jama on huwi, haray wonno ko walliti kadi adu sokola on waɗde. Kono ɓay sokola on waɗi kadi ɗon anndi haray, no yi'uɗon mo ni, o alaa fayda, famille dartiiɗo e wonoowo takko makko. Ɗum haray ko ɗum waɗi si mojobere nden hu'i e faabo e jama on fii wallitagol mo, no heɓira hay si tawi haray ko ñaametee on. Ɗum waɗi non haray partenaire jo amen ikkoɗo telen ma Amérique, ɗum haray ko partenaire jo ONG on, o jaɓaali men haala innde amen, innde makko nden ka vidéo ɗo. Ko kanko haray ko woni ko walliri Fatou Janjan ko ɗi ñaameteeji ɗo, ɗi nafakkaaji ɗo. Ɗum non haray ko o saaku basalle ɗo, wona no finirɗon non. Ɗo ko ndobbo woni ɗo, ɗo ko bidon nebbam, 20 litres, logo diya, wona sutorɗon ni, kañum ma, e ɗi saakuji ɗi maaro ɗo, no faamirɗon non haray ko partenaire jo ikkoto e nder nde nokkuure Amérique mo jaɓaali wowlugol innde mum, woni ko wallitiri mo nde o nafakka ɗo, fii no wallitora, no feƴƴinira battane masiba ko ko heɓi mo ɗo. Ɓay ɗon anndi, vraiment haray ko aadenjo, ko tawata haray ko tampuɗo, inata moƴƴa, kono haray mo hatonjini e ballal moƴƴa. E ko fewti, teddiriima ko fewti fii ñaametee o. Faatu. Naam. Haray ɗan anndi wonno ko huuɗaa faabo. Holluɗaa a alaa ñaametee nii nii. Ka wonɗaa ɗon kadi haray, yimɓe ɓe yaltiniima ɗon. Kono ɓay haray ma on tigi heɓa taw ko ñaama, haray ko faabo ko huunoɗaa kon, haray mojobere nden wonno kañum kadi ko holliti partenaire ɓe mum ɓen. Ɓen ɗon kadi woni ko réagisi, heña heña. Ɓe walliti en heɓude mo nafakka ɗo. Saaku basalle, saaku ɗiɗi maaro, hoore mum ndoggo, logo diya, e bidon 20, e litre 20 nebbam, ture. Yawa, yawa. Fini ɓaawo to. Ah, faami. Ah, ɓe jaaraama, ɓe golli. Il faut t'approcher un peu, on va Albarka écouter. Allah ɓeydan ɓe ni jawdi ko ɓe jogiti kon. Albarka Allah wurna ɓe pay koye maɓɓe kon. Albarka buy mi weltike. Amin. Mi weltike buy, ɓe jaaraama, ɓe golli. Kamɓe fof ene mara may ɓe, mais on fof on golli, on jaaraama. Ɗo ne kay ko ɓuri mi maafinande kay ko mi wonɗo hannde kay ɓe yalti ɗo fada ɓe yalti, ɓe yaltini ɓe ko mi wonɗo fada, ko non ɓuri mi maafinde hannde kadi. Na fi ñaamete hannde kadi, ɗum non kam, ɗum non kam, ɓe on golli, on albarka ɗum mi weltike. D'accord. Hannde kay ko ɗum ɗon ɓuri mi maafinde hannde kadi seeɗa. Non. Merci beaucoup. Voilà les partenaires de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, comme vous le savez très, très bien. Nous sommes avec Madame Fatou Bari Diandian. Voilà, d'ailleurs, ce n'est pas la peine de la présenter, vous la connaissez très bien à travers nos activités. Donc, hier, elle a fait appel aux partenaires, aux différents partenaires de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence de la venir en aide, notamment en denrées alimentaires, parce que c'était le besoin le plus ressenti. Donc c'est pour cela que l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence a fait appel aux partenaires. Et grâce à un soutien d'un de leurs, qui se trouve d'ailleurs aux États-Unis d'Amérique, qui n'a pas accepté qu'on parle de son nom dans cette vidéo, a fait ce don à Madame Fatou Diandian, composé de deux sacs de riz, un bidon d'huile rouge, ça c'est de la tomate, ça c'est Pâte d'arachide. Pâte d'arachide, et ça c'est les oignons. Donc un sac d'oignons de 50 kilogrammes. Donc, nous remercions ce partenaire qui a pensé à cette maman très, très, très vulnérable en ce moment même, vous le savez très, très bien. Elle vient de perdre son enfant. Toutes mes condoléances, que l'âme du défunt repose en paix. Haray ko ɗum woni ko min wonno marno ko min holli taw ka bimbi ɗo, ko fewti fii Faati Janjan. Haray mi weltanike onon partenaire ɓen fof e jokkitde e wallital ko mojobere nden. Ɓay ɗon anndi haray ko sabu mum nde mojobere créera, ko sabu mum kadi waɗi sinnaɗuɓe e balle e doole ko fewti fii golleeji ko min jokki ko. Wassalam.